ޖުވާ ކުޅުމަކީ ފައިސާ ބަހައްޓާގެން ބަޔަކު މީހުންގެ މެދުގަ އޭގެ ތެރޭ މޮޅުވާ މީހަކަށް ނުވަތަ ޓީމަކަށް އެ އެންމެން ބެހެއްޓި ފައިސާ ނުވަތަ އެއިން ބައެއް ލިބޭ ގޮތަށް ކުޅޭ ކޮންމެ ކުޅިވަރެއް. މީ އިސްލާމް ދީނުގަ ކަނޑައެޅިގެން ޙަރާމް ކުރައްވާފާ ކަމެއް. މާތް ﷲ އެކަލާނގެ އަޅުތަކުންނަށް ހުއްދަ ކުރެއްވި ޙަލާލު ރަނގަޅު ތަކެއްޗާ އެފަދަ ޢަމަލުތައް. ނުބައި އެއްވެސް އެއްޗެއް އަދި އެއްވެސް ޢަމަލެއް އެކަލާނގެ ހުއްދައެއް ނުކުރައްވާ. އާމްދަނީ ހޯދުމަށްޓަކާ އިސްލާމީ ޝަރީޢަތް ހުއްދަ ކުރަނީ ކެހިވެރިކަމެއް، މަކަރުވެރިކަމެއް، އޮޅުވާލުމެއް ނެތް، ވަކި ފަރާތަކަށް ގެއްލުމެއް ނުލިބޭ ހާމަކަންބޮޑު ސާފު މުޢާމަލާތްތައް. އިސްލާމް ދީނުގަ ޖުވާ ކުޅުން ޙަރާމް ކުރައްވާފަވަނީ އެކަމަކީ ހުތުރުކަން ބޮޑުވެގެންވާ ފާފައެއް ކަމުގަވާތީ. ޖުވާ ކުޅުމަކީ ދުނިޔަވީ ގޮތުންވެސް ގެއްލުން ހުރި ނުރައްކާތެރި ޢަމަލެއް. ފައިސާ ބަހައްޓާގެން ކުޅޭ ކުޅިވަރުތަކުގަ ބަލިވާ މީހާ މޮޅުވާ މީހާއަށް އޭނާ ބެހެއްޓި ފައިސާ ދޭން ޖެހޭ. ބައެއްފަހަރު މޮޅުވާ މީހާ އެކަމަށް ކުރި ހުރިހާ ޚަރަދެއްވެސް ދޭން ޖެހޭ. އެންމެ ފަހުން ބަލިވި މީހާ ދަރަނިވެރިވެ ބަނގުރޫޓުވާތަން އާދޭ. ޖުވާގެ ތެރޭގަ ކާޑު ބޭނުންކޮށްގެން ކުޅޭ ކުޅިވަރާ، ނަސީބު ނަންބަރު ނެގުމާ، ކެސިނޯތަކުގަ ކުޅޭ ކުޅިވަރުތަކާ، އިލެކްޓްރޯނިކް ވަސީލަތެއް ބޭނުންކޮށްގެން ކުޅޭ ކުޅިވަރުތަކާ، ހަރާދު ކިޔުން ނުވަތަ ބެޓުކުރުން ހިމެނޭ. މިއިން ކޮންމެ ކުޅިވަރަކީ ނަތީޖާ ނުކުންނާނެ ގޮތެއް ނޭނގޭ ކުޅިވަރުތައް. ތިބާއަށް އެ ފުންމާލެވެނީ ފުންމިން ނޭނގޭ ކަނޑަކަށް. ޖުވާ ކުޅުމަކީ މިއަދު މުޅި ދުނިޔޭގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ފެތުރިފާވާ ވަބާއެއް. މީގެ ސަބަބުން ބައެއް މީހުން އެކައުންޓު ހުސްވެ، ނުއަގުގަ އޮޑިދޯނިފަހަރާ ގެދޮރު ވިއްކާލަން ޖެހިފާވޭ. އަނބިދަރިންނަށް ހޭދަކުރާނެ ފައިސާ ނެތި، ގޮތް ހުސްވެ، ދަރަނިވެރިވެފާ އެބަތިބި. މިކަން ހުއްޓުވުމަކީ މިއަދު ކޮންމެހެން ވެސް ކުރާން ޖެހިފާވާ ކަމެއް. މިކަމުގަ މައިންބަފައިންނާ މުދައްރިސުންނާ ގާނޫނު ހަދާ މުއައްސަސާތަކާ، ގާނޫނު ތަންފީޒު ކުރާ މުއައްސަސާތަކުގެ ދައުރު އަދާކުރަން ޖެހޭ. މިކަމުން ސަލާމަތްވާން އެދޭ މީހުންނަށް އޮތީ އިޚްލާޞްތެރި ތައުބާއަކުން ތައުބާވުން. އޭރުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެބައިމީހުންގެ ފާފަތައް ފުއްސަވާ، އެބައިމީހުންނަށް ހެޔޮ ގޮތް މިންވަރު ކުރައްވާނެ. މާތް ﷲ އަޅަމެންނީ ޙަލާލު ގޮތުގަ ރިޒްޤު ހޯދާ ބަޔަކު ކަމުގަ ލައްވާށި. ޙަރާމް އެންމެހާ މަގުތަކުން އަޅަމެންގެ ނަފްސުތައް ރައްކާތެރި ކުރައްވާށި. އާމީން. މާނައީ، އޭ އީމާންވެއްޖެ މީސްތަކުންނޭ، ހަމަކަށަވަރުން ރާއާ ޖުވާކުޅުމާ، އަޅުކަން ކުރަން ހަދާފާ ހުންނަ ބުދުތަކާ ނަސީބުހުރި ގޮތް ބަލާން ގެންގުޅޭ ދުނިދަނޑިތަކަކީ ޝައިޠާނާގެ ޢަމަލުތަކުގެ ތެރެއިން ވާ މުޑުދާރު ތަކެއްޗޭ. ފަހެ ތިޔަބައިމީހުން އެކަންތަކާ ދުރުވެގަންނާށޭ. އެއީ ތިޔަބައިމީހުން ދިންނަވާ ނަސީބު ލިބުމަށްޓަކައޭ.